E qu'avètz fach dins la vida? Dins la vida, un briat d'estudi, pas gaire. Ai fach, ai trabalhat tras un peirièr pendent 6 meses, ande de Nivec, qu'es aquí, d'ailleurs. Pièi soi anat far serveur dins un restaurant pendent 2 ans. E pièi soi dintrat a l'usina, a Rodés, a la Bosch, coma se ditz, voilà. Jusqu'a la retirada? Jusqu'a la retirada. E en mème temps, ma mitat aviá la bòria, qu'avèm continuat a trabalhar. Voilà. Fasiá l'elevatge de vedèl d'Avairon e voilà. E los parents èran païsans? Oui, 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 èran païsans, oui. Es d'aquela bòria? D'aquela bòria, oui. E elses, d'aquel temps, de qué fasián? Coma produccion, fasián, avián de, pareil, fasián de vedèl e de quauquas fedas atanben, e mai de pòrcs qu'engraissavan, oui. De volalhas atanben, pas mal de volalhas atanben, oui. Per tornar vendre? Per tornar vendre, oui. E lo vedèl, de vòstre temps èra lo vedèl del labèl, de vedèl du Segalar? Oui, es passat vedèl del Segalar, quand s'an installats, quauquas annadas après, se son servits d'aquel trabalh que fasián los ancians per finalament l'encadrar en fent un labèl qu'es devengut lo vedèl de l'Avairon e del Segalar. E i aviá una reconeissença d'aquela qualitat de produccion. Nos podètz explicar de qu'es aquò, un vedèl de Segalar? Cossí es, lo fau venir? Lo fau venir, ben, un vedèl qu'a tetat sus la maire jusqu'a la fin, quoi, jusqu'a que siá abatut, quoi. Sa principala diferéncia amb d'autres, pòt èsser aquò, quoi. E sortís pas? Sortís pas, tèta matin e ser, e noirit ande a far de fen, de produccion de cerealas de la bòria, e voilà, es en gròs las caracteristicas d'aquel vedèl, quoi. A quin atge se'n va a la mòrt, alara, aquel vedèl? Oh, 7, 8 meses, tot depend del pes, pièças, quoi. E a l'usina, de qué fasiás? Bon, a l'usina fasiá d'injectors per la produccion diesèl, qu'es tan descridada d'uèi e que pausa pas mal de problèmas per l'usina. E voilà, quò èra lo trabalh d'usina, trabalhar sus de machinas, fasiá de rectificacion de pèças e, Voilà. E vos arribava de parlar en occitan a l'usina? Ah oui, ma generacion, qu'èran a l'usina, venián totes de la campanha, plus, mai o mens, e aimavan justament de parlar, voilà. Per se demarcar. Au debut, quò fasiá un briat, oui, aviam un briat vergonha de lo parlar per çò que los autres, mas a la fin, me rapèli que los joves, los plus joves, al contrari, aimavan que, que parlèssen aquela lenga, quoi. E los joves lo parlavan tanben? Los joves? Los joves, eh ben, bon, sajavan de sortir quauque mot en pr'aquí, mas bon, l'aviá pas jamai ausit parlar, ni, voilà, la, Ouais. E vos, aquela lenga, l'avètz totjorn ausida a l'ostal? Ah oui, oui, forçament, èri dessús de ça, aviá los parents e l'oncle e la tata que parlavan. Aquò es ma primièra lenga qu'ai apresa, cal pas. Après, los parents me parlavan francés, e voilà. E quand soi anat a l'escòla, n'i aviá que parlavan patoès, aviá pas que parlat patoès. Encara pas una majoritat, mas n'i aviá pas mal que, ouais, que parlavan patoès, quoi. Patoès, oui, occitan. E vos arriba de crosar de pichons que ara aprenon la lenga, de veire de joves? Pas forçament, n'i a pas quauqu'uns, mas aquí, la pichòta filha a l'escòla fa un briat d'occitan, e assagi de li far, de li empusar. Qu'es pas facil, enfin, bon, assajam, ouais. E lo Segalar, per vos, de qu'es aquò lo Segalar? Qu'es là ont soi nascut. Voilà, quò representa, je sais pas, l'environament, las, apèlon ça en francés lo país de las 100 combas o vallées, aquò illustra bien la topografia de la region, quoi. Voilà. Vos sètz un pauc sul planièr, da Bossac. Lo planièr, ah, dison que sus la comuna de Bossac es pas plan bèla, mas dison que lo costat, enfin, lo costat nòrd, là ont soi, quoi, qu'es puslèu lo pus planièr, e Bossac, mai montanhut, anam dire, ouais. E Riupeirós, s'apèla los ventres negres. Enfin, ici tanben, mai qu'èra sustot sus Riupeirós, e coma mai d'aval, oui, sembla ventre negre. Perque manjava de pan de seòl, se disi pas de bestisas, e lo ventre negre, ben, d'aquò que manjava quel pan qu'èra, pas qu'èra negre, hein, de farina negra. E Bodon e Besson, n'avètz ausit parlar quand... Ah oui, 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 Bodon e Besson, oui. Oui, ai legit libres de Besson, là, en occitan, donc, ai legit, de Grava sul camin, e tot aquò, oui, oui. Passatge de lo... Compreniam pas, quoi. Ai legit quand même, mais bon. E lo monde ne parlava de Bodon, sul Segalar? Oui, es conegut, oui, oui, Bodon, quoi, un personatge del Segalar e de la lenga occitana, oui.